ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓪ ꓟ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓕꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓟ ꓢꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓢ ꓟ ꓢꓪ꓾ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓒꓶꓽ ꓟ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓯ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓒꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓢ ꓐꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓐꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓞꓲꓼ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓦ ꓖꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓸ ꓧꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓓꓵ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓒꓶꓸ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ꓾ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓡꓯ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓡ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓪꓽ ꓠꓽ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓪꓽ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓪꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓪꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓓꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ꓾ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ꓾ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓪ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓓꓴꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓖꓬ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓒꓬꓽ ꓢ ꓶ ꓗ ꓬꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓷꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓥꓳ꓿ ꓙꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓙ ꓐꓷ꓿ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓐꓹ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓽ ꓑꓳꓸ ꓵ ꓓꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓽ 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 ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓰ ꓗꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓵ ꓓꓯ ꓗꓰ ꓪ ꓤ ꓑ ꓛꓲ ꓗꓰ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓓꓽ꓾ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓽ ꓗꓰ ꓪ ꓟ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓑꓳ ꓶ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓟ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓐꓷ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓪ ꓤ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓪꓰ ꓔꓲ ꓒꓬꓽ ꓩꓴ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓓꓽ꓾ ꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓟ ꓥ ꓔꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓟ ꓦ ꓥ ꓠꓴ ꓪ ꓙ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓢ ꓶ ꓤ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓙ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓦ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓒꓲ ꓠꓹ ꓔꓴ ꓗꓹ ꓟꓳ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓢ ꓒꓬꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓒꓬꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓬꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓳ ꓮ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓖꓴ ꓟꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓒꓬꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓶꓻ ꓙ ꓗꓴ ꓞꓹ ꓕꓯ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓶꓻ ꓙ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓪ ꓥꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ ꓪ꓿